Un jetzt kummt wat van mir selver. Jetzt kummt noch e Stöckske ut de Kengertied van min Großtant Mienche. Miene Urgroßvadder Grades un Urgroßmodder Maritzebill wonden in Tebroa un hauwe e janze Stall voll Kenger. De öttste wor Konrad, dä later Pastur wurd. Dä wor al Diakon, wie hä 1895 noch e kleen Schwesterke kreeg. Det heeschte Wilhelmine, wurd evel Mienche jerope. Die angere Kenger wore e paar Joare auer wie Mienche. Wie Mienche 14 Joar wor, do holde Konrad det Mädche no sich no Essen, wo hä damals Pastur wor. Un dor wor Mienche later met ene Lierer jetroet. Un drum hant wie och jetzt noch Verwandtschaft in Essen. Wie ich noch heem bie mien Ellesch wonde, kome Tant Mienche un Üüm Alois os af un to in Kempe besöke. Die Tant vertaut mich allerhand Stöckskes ut hör Kengertied. Een van die Stöckskes well ich nu wier vertelle. Ene Üüm van die Kenger wor Üüm Jan, dä van de Lü döks Lüeje Jan jenannt wurd, wäajen det hä allerhand Stöckskes vertelde, die hä selvs erlevd han wol. Die wore ever mieschtens van vüre bis henge jelore. Wie Mienche noch kleen wor, zag Jan ens vör häöm: Wat meenste, wat mich ens passeerd is? Ich wor ens an 't Plore. Do zag ich henge in 't Veld jet Roets löchte. Ich doch: Wat mag det sin? Un jeng ens kieke. Un 't is neet te jleuve, dao loog e Kindsche in de Vuur, det hauw e roet Kledsche aan un wor an 't jriene. Ich doch: Wat maakste met det Kindsche? Dem kanste doch neet hie legge lotte. Bring 't mar nao Jacobs. Die han zoväöl Kenger, die krieje hie det Wörmke och noch groet. Ja, Mienche, un det Kindsche wors do. Det kleen Mädche wor erg bedröft un jrien, weil 't neet van Jacobs solde zeen. Och de groete Bröer ergerde det Schwesterke domet. Ene Samsdig nommedaag wore die Ellesch de Voot nao Hensbert jejonge vör de Bichte. Die Jonge hauwe nix wie Domhete in der Kop. Ze klevden Mienche en Breefmark op de Stier un stelden häöm never der Breefkas. Zo, zagen ze, nu bliefste hie stoon, bis der Breefdrejer kump. Dä nump dich mit, wäajen det du ja nit van os bös. Det erm Kind kós zich tenge die Groete nit wehre un blief doa stoon. Wie die Ellesch van 't Bichte nao heem kome, zoge ze det Kleen met die Breefmark op de Stier an der Breefkas stoon un 't wor laut an 't jriene. Kind, wat is los? vraogden ze. Die Jonges han jezag, der Breefdrejer nump mich mit, weil ich ja nit van uch wuur, stamelde Mienche. Doa woorte die Ellesch ever koad. Kindsche, zeker bös du van os. Ver zint vrue, det ver dich noch krieje han. Wo zint die Lummele? Die hauwe zich verstäke. Det notzde hun evel nix. Die krieje en döchtige Stroaf un lete Mienche van doa an in Roe.